Akangtang ra kachesong angdeng sitame mate isi democratic aron pen nelitum kachesong angdeng sitame dengpon nangkokpo lapen laso kachesong ke la continue bomji until and unless culprit aphan akenangsot akangsai pithekthe pulote lapen hala jitula culprit aphan akangsai pichot la, lata nelitum ning samse. Mo pen pu akehai atum ta ningjeponlo je do-an kechek ebe outsiders atum dak bepar bihar choklem atum aphan abangke ing fish market along abangke ingthan lap nangpo, dak abangke cancel lap nangpo, dak abangke adim aklong masi pekpedet nangpo pusi lata isi sodak pen vangponlo. Lapen sonthom abangke ladak outsiders atum kosonsi ladak bepar bihar pachoklem along abang avarsai pidet ma, labangke Karbi Anglong Autonomous Council authority ta responsible do, lapen taxation department atum sitame lapen bazar committee atum sitame ladak kepangkrit hetan. Athema outsider atum aphan pulote trading license kipi mane lake permanent lo, lake trading license ke lake isi permanent ahormu. Lasi ladak jongsi dak bepar bihar choklem aphan vangji pulote isi concrete step dengning, concrete step, concrete mechanism donangji. Ladak documents ladak valid documents ladak paklang thek nangji. Ansi ladak bepar bihar klem long. Sitame non abangke nelitum akemang abangke jasemet pet abangke ladak la inut Nazrul Islam aphan akangsai pichot kali ladak kedo-an ladak fish market along mumchai atumlo lapen outsider atum do-an atum aphan sitame ladak adim aklong pekpedet nangji, government authority pen ladak terek pon nangpo pusi nelitum mangponlo. Kurvangthu chorolo, alanglitum pen nelitum mesen mesen alam longponlo, alanglitum akemang bangso kachesong along akemang ke, alanglitum kaprek jitu trading license mate kechokche atum aphan ahokpet akangsai long nangji, trading license hahu ingthanpon nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan alanglitum kehangpon padolo. Lapen de non alanglitum non nilong do ang inut asong japo, alanglitum akachesong do, alanglitum akachesong alam aphuthak alangliphan neli aphrangsi chini aphan neli bor-iponpo. Ini bangso kachesong aphuthak nanglihin pen kopi pi ningje? Atum ini kesung kepho abangphu ke neli bong atenglo. Neliphan kaiketa ik nangjipo, neli pini mekri buprup, ning nakangpiklo. Emethang hem mathikup alongsi Karbi atum kejok van ave. Khei kevir kali potang de kopisi lang lake. Emethang adim along de itum kejok van ave de Karbi akhei ke elongle phelang ke ichet avelo, Karbi Anglong avelo. Neme Karbi Anglong de kejok van ave de kopisi dorang lake, khei kevirlo, non Karbi sungpiklo si Karbi atum nangvan nangpo. Non song pathengnelo, dhorom pathengnelo. Vangnon, pini komane ke ese le rengso kali. Pini neli korte ese rengsolo. Vang non don atum, ilitum non jongsi dojoilo pulo potangte mo non sita tame ani thebong bo, thema kedamtang do lapuson dopiklo. Kopi pulo, athe aphong aphong Karbi atum abang kerem, aphong aphong Karbi atum aphi kachirui. Lasi non aphong abang akangsai longle tik aphi chirui angne, kerem chikrong angne. Alanglitum aning sai, mek sing sai nangpo lapen itum asong ahin pen dak song kali. Karbi akemang pen, Karbi arat ahin pen kemang lan merlo. Prapjin me labangso abangphu aphan lake monit monit atum hok he. Lasi monit kalidet abangphu. Si kereng abang prapjin pen police atum pathi nangpo mate ap nangpo. Lapen lapuson, lapen ladak. Lang-ok bojar puno, vo-ok abojar puno, ajat ahin puno. Nokpak ke-ot ana thu an abangke parok atum an pa-olongle det nangji. Lake Karbi atum si non ma prapjin ma pinangpo. Trading license ta ingthan nangpo. Lapen council atum tame Karbi atum si pilap nangpo. Itum ahin pen amen. Kurvangthu chorolo. Lapu alangli do, alangli ta inut asong japo, alangliphan si neli. Bangso kachesong aphuthak alanglihin pen kopi pisi ningjedunji ma aphrangsi alanglihin pen si chiniphan do. Alanglihin pen, penang kedamtang aneng ke aghotona pen non an. Kachesong aphuthak nanglihin pen kopisi puji? Itum ahin pen ke lahelo yo. Amonit aphan nem et pistame encounter vek nangji pu abang, netum abangke. Netum dak rat kachesong pen ke. Name encounter te pote mo mo aphi tame netum dak Karbi akhei, ma Karbi Anglong arat aphan ke nanglang plot pensi lason dolo. Lasi aphrang bena dolo lason, lasi la-an netum aphan Karbi atum aphan mi achol kali. Belek belek ajati atum tame netum Karbi atum aphan ko-oi nai, netum aphan ke theng. Ajat ajati along tame netum Karbi atum ke areng kesudalang lo. Lasi lason abangke netum chechakchelo. Pini abangke netum rat atum phur nangpo, netum vang-oi, laso party, laso party pu alam avelo. Laso netum vang-oi, netum si sora penang, laso jati do-an ke tame netum Karbi, netum hai nangpo, netum dak ko-an ma kachesong, rat akachesong, la-an angtong netum he nangpo. Non lang sitame, non Hanjanglangso along sitame Karbi atum ako-an areng so elo. Di, kele ma lang. Itum ko-an rat atum areng so-et sitame, Karbi atum areng so-et sitame pini an tame ingsamri. Lasi lason pulote netum ning-on ko-an Karbi asong do tame netum lason chelangding chelangding ke lason chokchelo. Kurvangthu chorolo nangliphan, laso alam thak pan si kurvangthu. Nanglitum aphan asose, nanglitum aphan paklang ponlong, arju ponlonglo, rat kachesong kopi angdeng si dam ma, pen rat kachesong mate bangso rat kachesong akemang kopilo, laso thak tame kecheng pen kejut, kecheng pen nanglitum aphan arju ponlonglo, lapen theklonglo. Laso thak thak si asose nelitum kecheng pen kejut asose nanglitum aphan paklang aphan bor-i ponpo, tame non basong deng ke nelitum ansi ri ponjokpo. Neli camera person Rahul Teron cherap chetun pen birta pangdapon, neli Jiten Teron, News 24, Karbi Anglong.